Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Ыджыд мукӧд йитӧд. Это Усть-Вымь, посёлок Мандач, Сыктывдин. Таво республикаса 18 грездӧ нюжӧдасны мобильнӧй ӧтуввез да связь. Турнирсӧ эз нуӧдны, а жыръяс колисны. Мы решили этот зал, эти раздевалки переделать именно под наших детей. Республикаса стадион выльмӧдісны мача хоккейысь мирса чемпионат кежлӧ. Мый кутасны вӧчны прӧстмӧм жыръяскӧд? Кыпӧдӧ йӧзлысь ловру. Воркутаысь Валерий Шумков ворсӧ гудӧкӧн карса уличьясын. Комилӧн канму уджйӧзыс чиніс 1 миллиард 800 миллион вылӧ да лоис муртса 32 миллиардысь унджык. Правительстволӧн зільӧмӧн кызвын уджйӧзыс — тайӧ бюджетысь кредитъяс, кодъяс оз чорыда мырччыны. Тайӧ матӧ 22 миллиард. Кредитнӧй котыръяслысь босьтлӧм сьӧм республика бӧр нин сетіс. И канму уджйӧз серти серпасыс кольӧм во дорысь ёна бурджык. Коми веськаліс водзмӧстчысьяс лыдӧ вӧр овмӧсӧ инвестицияяс кыскӧм серти. Рейтингсӧ дасьтіс «Рослесинфорг» котыр. Сэні Коми сувтіс витӧд тшупӧдӧ. Миян республикалы зэв тӧдчана лоны водзмӧстчысьяс лыдын. Та кадӧ Комиын «Лузалес» да «СЛДК» компанияяс збыльмӧдӧны кык гырысь уджтас. Инвестиция серти видзасны 5 миллиард шайт. Таво видлалам нӧшта кык проект. «Промтехинвест» да «Печора-Север-Лес» овмӧсъяс мӧвпалӧны инвестиция серти видзны 5 миллиардысь унджык шайт. Кутам уджавны тайӧ нырвизяс водзӧ да сӧвмӧдны регионса вӧр овмӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ ёна бур лыдпасъяс. Регионса вӧр овмӧсын воысь воӧ артмӧ збыльмӧдны инвестиция боксянь тӧдчана уджтасъяс. Владимир Уйба корис общественникъясӧс ёнджыка водзмӧстчыны том йӧз политика боксянь. Юралысь неважӧн аддзысьліс регионса Общественнӧй палатаӧн веськӧдлысьяскӧд. Чукӧртчӧмаяс сёрнитісны, кыдзи отсавны том йӧзлы да содтыны налы позянлун уджавны да сӧвмыны чужан муын. Кыв сета Анастасия Тюриналы. Таво Россияын педагоглӧн во, а республикаын том йӧзлӧн во. И тайӧ туйвизь серти нуӧдсьӧ ыджыд удж. Показать молодёжи, что Республика Коми перспективный регион, это вот самое, наверное, важное. А здесь это комплексная такая тема. Она не может быть однобокой. Вот взяли, построили там, условно говоря, не знаю, там 10 клубов, там дискотек, да, с дискотеками. Ну, это здорово, да, но тут же встаёт вопрос, а кроме отдыха, где работать, да, где зарабатывать хлеб насущный, и это должна быть работа интересная, хорошо оплачиваемая. Следующий вопрос, где жить, да, и какие перспективы. Паныдасьлӧм дырйи кыптылӧны юалӧмъяс: спорт сӧвмӧдӧм да судзсянаӧн вӧчӧм, медицина отсӧг тырвыйӧ сетӧм, социальнӧй ёртасьӧм сӧвмӧдӧм. Таын дасьӧсь отсавны общественникъяс. Чтобы вы снизу говорили, что хорошо, но надо там вектор смещать в эту сторону, потому что вы с людьми больше времени проводите, имеете более хорошую обратную связь. Ӧткымын врач дорӧ зэв сьӧкыд веськавны. Та вылӧ ёна норасьӧны олысьяс. Шыӧдчывлӧны тайӧ юалӧмӧн общественникъяс дорӧ. Пациентами отдельных медучреждений не хочется порой попасть. Нёрпалысьяс оз кӧсйыны веськавны больничаӧ, сэні найӧс виччысьӧны важ крӧватьяс, важ жыръяс, тӧрӧканъяс весиг паныдасьлӧны. А татшӧм инас уджалӧны миян врачъяс, енбиа да кывкутысь йӧз. Общественнӧй палата вӧзйис таво донъявны, мый мӧвпалӧны миян олысьяс медицина йылысь. Юасисны медикъясӧс, кыдзи налы уджавсьӧ. Мед позис татшӧм ногӧн эрдӧдны мытшӧдъяс да венны найӧс. А панасны тайӧ уджсӧ Эжваса больничасянь. Сы серти медуна норасьӧм талун. Конечно, мы с вами не изменим проект больницы, не поменяем там кардинально несущие конструкции, это и не нужно. Мы его должны наполнить изнутри. Аддзысьлігӧн сёрнитісны и челядьӧс видзӧм йылысь. Куим во нин общественникъяс нуӧдӧны «Безопасное детство» акция. Детей в большей степени. Челядь пыр радейтӧны волыны шыбитӧм инъясӧ. И татшӧмыс зэв уна. Быд муниципалитетын эм список. Ме видзӧдлі Сыктывкарысь, сэні абу на ставыс. И оз пыр артмы на кузя разьны гӧрӧд. Чукӧртчӧмаяс вӧзйисны туявны тайӧ инъяс. Нӧшта сёрнитӧны спорт йылысь. Общественникъяс вӧзйӧны котыртны ведомстволы тренеръясӧс содтӧд велӧдӧм. Быть спортивным. Пырӧдчыны спортӧ быть колӧ, но сувтӧ уна юалӧм. Медводз, мый отсалӧ талы, кутшӧм тренеръяс. Ӧд найӧ корӧны уджысь сьӧм, и таысь оз быдӧн вермы вештысьны. Ӧтияслы профессияын отсӧг, мӧдъяслы, мый найӧ оз торкны дзоньвидзалун. Нӧшта кыптӧ сёрни и бизнес сӧвмӧм йылысь. Кыдзи пасйӧ Владимир Уйба, быд муниципалитетын общественникъяслы колӧ вӧзйыны выль производствояс. Найӧ отсаласны венны социальнӧй да экономическӧй мытшӧдъяс. Анастасия Тюрина, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Унатор серти артмис юксьыны асланым видзӧдласӧн. Тадзи общественникъяс висьталӧны юралысьыскӧд аддзысьлӧм йылысь. Задач, надо сказать, много. Могыс уна, но ставсӧ позьӧ збыльмӧдны, и став кӧсйӧмсӧ ми пыртам олӧмӧ. Аттьӧ юралысьлы Общественнӧй палата гӧгӧрвоӧмысь. Глава. Юралысь кыліс миянӧс да вочавидзис став миян юалӧм вылӧ. Самое главное. Медшӧрыс, мый Общественнӧй палата да регионӧн веськӧдлысь восьлалӧны ӧти ордымті. Гӧгӧрвоам, мый эмӧсь мытшӧдъяс, и тайӧс быть колӧ бырӧдны. Республикаса нӧшта сизим сикт-грездын ӧні мобильнӧй связь да ӧтуввез. Тайӧ Изьваса Койю, Удораса Пыздын да Сёльыб, Кулӧмдінса Дзёль да Белоборск, Чилимдінса Синегорье да Ухтаса Кедвавом. Цифра серти абу ӧткодьлун бырӧдан уджтас подулын Выль воӧдз сэн сувтӧдісны колана оборудование. А сы кості юралысь висьталіс, кытчӧ ӧтуввезсӧ нюжӧдасны таво. Запланировано провести высокоскоростной мобильный интернет в ещё 13 удалённых населённых пунктов республики. Они были также определены путём общего голосования, проведённого уже в 2022 году. Назову эти 13 населённых пунктов. Это деревня Вёздино, это Усть-Вымь, посёлок Мандач, Сыктывдин, деревня Як, Усть-Вымь, деревня Горьковская, Сысольский район, два населённых пункта, посёлок Шэръяг и посёлок Нижний Ярашъю, это Усть-Кулом, посёлок Лемты, это Вуктыл, село Вомын, Корткеросский район, и село Чухлым, Сысольский район, и деревня Денисовка, это Усинск. Федеральнӧй уджтас выльмӧдӧм вӧсна кольӧм вося вит вермысьӧс вуджӧдісны таво кежлӧ. Тайӧ Мылдінса Ылыдздін да Приуральскӧй, Интабердса Петрунь, Усинск дорысь Закарвань да Чилимдінса Неридз. Нӧшта куим сикт видлалӧны, лӧсялӧны оз на федеральнӧй уджтас серти. Ставнас мобильнӧй ӧтуввез таво воас 18 сикт-грездӧ. Ненеч кытшын Ан-2 самолётлӧн усьӧм бӧрын доймалӧм йӧзлы сетӧны став колана медицина отсӧг. Ӧкмыс морт куйлӧ Ненеч кытшса больничаын. Ӧти мортӧс вертолётӧн вуджӧдісны Архангельскӧ. Казьтыштам, январь 9-ӧд лунӧ Каратайка посёлок дорын пуксигӧн пасьмуніс Ан-2. Та дырйи кыкӧн погибнитісны, мукӧдыс доймалісны. Ставныс найӧ лэбисны Усть-Караысь Нарьян-Марӧ. Витӧн чорыда доймисны, мукӧд серти серпасыс бурджык. Ӧти морт куйлӧ реанимацияын, ӧтиклы вӧчим операция, нӧшта ӧтиклы колӧ жӧ вӧчны. Омӧль поводдя вӧсна доймалӧмаясӧс эз вермыны вуджӧдны вертолётӧн. Коми да Ненеч кытшлӧн юралысьяс сёрнитчисны, медым Воркутаысь отсӧг вылӧ петісны медикъяс. Но бара жӧ омӧль поводдя вӧсна найӧ эз удитны ӧдйӧ воны. Асывнас доймалӧмаясӧс посёлоклӧн больничаысь босьтіс Ненеч кытшса санавиация. Все соседи откликнулись. Суседъяс сійӧ жӧ лунас вӧзйисны отсӧг. Комиысь петісны туйӧ медик да мездысьяскӧд кык вездеход. Архангельск вӧзйис санавиациялысь вертолёт. Санкт-Петербургысь дась локны бурдӧдысьяслӧн бригада, медым вӧчны сьӧкыд операция. Такӧд йитӧдын регионын вынсьӧдісны траур, дугӧдісны гаж-концертъяс, а йӧзыс вайисны ас вӧчӧм мемориал дорӧ дзоридзьяс. Сійӧ сёйліс сӧмын ӧтчыдысь вежонас да эз мыссьыв во чӧж. Татшӧм нима видео разаліс регионса ӧтуввезйын. Сёрниыс мунӧ Эжваысь 70 арӧса мужичӧй йылысь. Ӧтка да слабмӧм вермытӧм пенсионерӧс аддзис сылӧн важ ёртыс, буретш сійӧ и снимайтіс видеосӧ. Сыкӧд аддзысьліс Ксения Мишарина. Чем ты питаешься? Ага. Не знаю, чем. Вообще не ешь, что ли, ничего? Да. Тайӧ видеосӧ ӧтуввезйын видзӧдісны 20 сайӧ сюрс морт. Талунъя сідз шусяна трендовӧй роликъяслы паныд сувтіс 70 арӧса тшыг да омӧльтчӧм пӧрысь мортлӧн неминуча. Пенсионерӧс виччысьтӧг Эжваса ӧтувъя оланінын вочааліс важся тӧдса Андрей Хандешин. Буретш сійӧ гижис видео. То есть я его знаю с детства. Как вы говорили, потом судьба. Мы жили в одном посёлке с ним. Ме сійӧс ичӧтсянь тӧда, ӧти грездын олім. Сэсся аддзысьлім Бумажников 19-ӧд улич вылын, кык комнатаа патераын. Регыд куліс мамыс, и ас дорас тӧдсаӧс босьтіс воча ныв. Та бӧрын ми во вит-квайт эг аддзысьлӧй, мортыс кытчӧкӧ вошис. И со дзик виччысьтӧг сійӧ сюрис. Тшыг, быттьӧ ӧтка. Видео гижысь висьталӧ, Виталий Александрович, тадз шуӧны пенсионерӧс, инвалид ичӧтсянь нин. Талун кежлӧ зэв нин омӧля аддзӧ и ачыс ёна омӧльтчӧма. Патераын абу кӧдзыд ваыс, та вӧсна весиг мыссьыны мужичӧй эз вермы. Тшыг олӧма мортӧс тшӧкыда вердлісны шань суседъяс. Холодильник есть у тебя? Нету, она продала. Холодильника нету? И хлеба нету у тебя? Нет. Ни холодильника нету. А в туалет ты куда ходишь? А? А спишь ты вот здесь, а? Спишь-то где? Вот здесь спишь? Да. Лоӧмторлӧн кывсьӧм бӧрын мужичӧйӧс ас дорас недыр кад кежлӧ босьтісны тӧдсаяс. Россияса Следственнӧй комитетӧн веськӧдлысь Александр Бастрыкинлӧн тшӧктӧм серти Коми юкӧнын нуӧдӧны прӧверка. Пасйӧны, ставсӧ тӧдмалӧм бӧрын мужичӧйлы отсаласны. А ролик гижысь висьталӧ, ӧні пенсионерлӧн ставыс бур, сійӧ бурдӧдчӧ больничаын. Ксения Мишарина, Дмитрий Ведерников, Юрган телеканал. А ӧні коставлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Республикаса стадион уджӧдӧны 80 прӧчент вылӧ. Талун сэні выльмӧдӧны куш жыръяс. Медводз найӧс лӧсьӧдлісны мача хоккейысь мирса чемпионат кежлӧ. Но турнирсӧ эз нуӧдны, а жыръяс колисны. Мый ӧні сэні кутасны вӧчны, тӧдмаліс Алёна Терентьева. Здесь, в этих помещениях были у нас комментаторские, предназначенные для мероприятий. Но так как уже как бы год прошёл, мы решили этот зал, эти раздевалки переделать именно под наших детей, под спортсменов, которые были, удобно себя чувствовали в занятиях. Бенди кузя мирса чемпионат юркарын эз мун, комментаторъяслӧн жыръяс эз ковмыны. Но ӧні сэні тренируйтчӧны самбист да тэквондистъяс. А тайӧ залын со фитнес радейтысьяс. Ӧні республикаса медшӧр стадионын вӧчӧны ставсӧ, медым уджӧдны быд квадрата метр. Центр города, хорошее здесь оборудование. Юркар шӧрын уна бур эмбур, би. 22-ӧд во серти ми нуӧдам статистика. Миян дорӧ воліс матӧ 500 сюрс спортсмен да видзӧдысь. Ставнас выль ног вӧчасны нёль ин. Быд жыр торъя спорт сикаслы. Со тані, шуам, лоӧны боксёръяс. 300 квадрата метраын меститчас ринг. Тӧрасны став груша да мукӧд эмбурыс. Изначально здесь планировалось кафе. Водзынджык тані кӧсйылісны восьтыны кафе. Но ӧні вӧчам бокс улӧ жыр. Мӧвпалам восьтыны медводдза кварталын. Вӧчим нин душ кабинкаяс. Кутам водзӧ дзоньтасьны да регыд восьтам. Республикаса стадион вежлалӧм вылӧ урчитӧма миллиард да джын шайт. Ӧні тані позьӧ примитны быдпӧлӧс ордйысьӧмъяс, но медшӧрыс, тані позьӧ тренируйтчыны быд лун. И кор стадион выльмӧдасны, ыджыд вевт улын чукӧртасны 10 спорт сикас серти секция. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, Юрган телеканал. Республикаса видз-му овмӧс министерство лӧсьӧдіс Телеграмын чат-бот, кытчӧ позьӧ элясьны дӧзьӧртӧм понъяс вылӧ. Республикаса олысьяс вермасны ыстыны сэтчӧ снимок да юӧртны, кӧні шӧйтӧны курччасьысь пемӧсъяс. Та бӧрын найӧс кӧсйысьӧны кутны. Кыдзи уджалӧ чат-ботыс, висьталас Елена Хозяинова. Сідз шусяна чат-бот уджалӧ коймӧд вежон, но диспетчерскӧй службаӧ эз волы ни ӧти шыӧдчӧм на. Олысьяс эз на велавны выль система дорӧ. А вы слышали про такой Телеграм-чат-бот, который у нас запустили в Минсельхозе, чтобы люди прям фотографировали и сразу в чат отправляли, где обнаружили собаку? Вы слышали про такое? Нет, я такого не слышала. Ну, я таким не занимался, не знаю я таких вещей. И сразу среагируют, отловят, как считаете, возможно, это будет работать? Вы сами верите в это? Вот я вот сомневаюсь в этом, абсолютно. Отсалӧ выль система шӧйтысь понъяскӧд тышын, абу на гӧгӧрвоана, вермас содны, гашкӧ, сӧмын норасьӧм лыд, пасйӧны чинаяс. Любой житель может по нему. Быд олысь, дерт, вермӧ шыӧдчыны тайӧ чатӧ, мый видз-му овмӧс министерстволӧн. Но тайӧ норасьӧмыс бӧр воас миян дорӧ, а мый водзӧ, абу кӧ подрядчикыс, некодлы кӧ кутавны понъясӧс, мыйӧн тайӧ чатыс отсалас, нинӧмӧн. Подрядчикӧс корсисны во чӧж, некод эз кӧсйы босьтчыны тайӧ уджӧ, кӧть эськӧ и республика юкліс удж котыртӧм вылӧ 2 миллион шайт. Если я не ошибаюсь, они даже полностью не освоены. Став сьӧмсӧ эз ло видзӧма, уджалім веськыд сёрнитчӧмъяс серти. Ӧти конкурсын вермыліс «Добрый город», но найӧ эз вермыны подулавны, кытчӧ сьӧмыс видзӧма. 800 сюрс шайт ӧні ӧшалӧ. Нӧшта ӧти морт видеофиксациятӧг вештӧма уджысь сьӧмсӧ, но тшӧтш эз вермы подулавны, мый вылӧ муніс деньгаыс. Таысь ӧні ЖКХ овмӧсын уджалысьӧс уголовнӧй делӧ виччысьӧ. Со и артмӧ, мый некод оз кӧсйы босьтчыны уджӧ, став корӧмъяссӧ тӧд вылын кутӧмӧн. Таво ковмас уджавны важ схема серти, веськыда кырымавны контракт понмӧс куталӧм водзын. Кык котыр эм, кодкӧд позяс сёрнитчыны, тайӧ «Добрый город» да Сосногорскысь котыр. Елена Хозяинова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Карчевский нима творчество шӧрин бердын выльмӧдӧм зоопарк пырӧдчас Россияса аквариум да зоопаркъяслӧн союзӧ. Кольӧм лунъясӧ шӧринӧн веськӧдлысь ветліс ӧтмунӧмлӧн штабӧ да сетіс колана документъяс. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ сетас Ухтаса зоопарклы содтӧд позянлунъяс. Для обучения персонала, для обучения людей, которые... Та бӧрын миян уджалысьяс вермасны босьтны содтӧд тӧдӧмъяс, пырӧдчыны конференциясӧ да юксьыны опытӧн. Тулыс-гожӧмнас кӧсъям кыпӧдны вольер, медым босьтны содтӧд пемӧсъясӧс. А ӧтмунӧмын водзмӧстчӧм сетас позянлун судзӧдны найӧс либӧ кодкӧдкӧ вежсьыны. Зоопарк матысса кадӧ нин мӧвпалӧ судзӧдны выль быдтасъясӧс. Та серти сёрнитчисны Ухтаса челядькӧд. Мы планируем приобрести лис. Кӧсъям судзӧдны руч да ӧблезьянӧс. Челядь ещӧ ёна корисны ыджыд чераньӧс. Но черань некодӧс эз чуймӧд. Челядь нӧшта корисны слӧн, жираф да носорогӧс. Ӧдвакӧ Ухтаса зоопарк вермас найӧс видзны, но овмӧс кӧсйӧ сӧвмыны водзӧ. Кодкӧ 35 градуса кӧдзыд дырйи пасьталӧ кык улыс гач, а мукӧдыс, мӧдарӧ, пӧрччысьӧны да пырӧны йӧрданӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, Сыктывкарысь моржъяс веж морозысь оз повны, уялӧны йиа ва пиын да нӧшта на роликъяс снимайтӧны. Вот мы пропилили лед толщиной больше 10 сантиметров. Там вот у нас печка топится, вон она. Лена прыгает, согревается. В общем, все здорово. Тадзи моржъяс дасьтысьӧны ва вежӧдан лун кежлӧ. Казьтыштам, эскысьяслӧн гаж мунас январь 18-ӧд, 19-ӧд лунъясӧ. Сідзжӧ кӧдзыдысь оз пов Воркутаысь Валерий Шумков. Некымын во нин сійӧ кыпӧдӧ ловрусӧ войвыв карын олысьяслы. Сійӧ ворсӧ гудӧкӧн карса уличаясын. И тайӧ сійӧс оз торкав ни кӧдзыд, ни жар поводдя. Мужичӧйкӧд аддзысьліс Наталья Муравьёва. Со тадз, тӧв и гожӧм, Валерий Петрович Шумков нимкодьӧдӧ Воркутаса олысьясӧс. Ывла вывса музыкантъяс тані овлӧны гежӧда, кӧдзыд поводдя вӧсна. Сӧмын Валерий Петрович та вылӧ оз видзӧд. 10-ӧд во нин мужичӧй волывлӧ войвыв карӧ чойыс дорӧ да пыр петӧ ывла радейтана шылада инструментӧн. Подходят, говорят спасибо. Вот. За настроение. Йӧз аттьӧалӧны, овлӧ, корӧны ворсны «Катюша» либӧ «Марш славянки». Ме кыдз кужа, сідзи и ворса. Валерий Петрович нимтӧ асьсӧ самоучкаӧн. Олӧм чӧжыс мужичӧй уджаліс заводын и сӧмын пенсия дырйи босьтіс киас гудӧк. Ворсӧ сійӧ, мый йӧз тӧдӧны, ӧд буретш тайӧ шыладъясыс век ёнджыка вӧрзьӧдӧны сьӧлӧм. Люди даже два года назад... Йӧз кык во сайын ӧтуввез пыр весиг гижисны, корисны менӧ, лок пӧ, ворсышт, гажӧдышт миянӧс. А со ӧні Воркута кусӧ, чайта, колӧ тшӧкыдджыка волыны. Ӧтуввезйын шмонитӧны, со пӧ кутшӧм збыль воркутинец, кӧдзыдъясысь оз пов. И кӧть гудӧкасьысь чужис Пермын, тайӧ абу медшӧрыс. Некымын во сайын Воркутаса мэр козьналіс Валерий Петровичлы торъя шоныд кӧлуй. Сійӧс талун и пасьталӧ мужичӧй уличӧ петігӧн. Воркутинский снег сединой на голову ложится. Воркутинский снег, он от жизни сада не скружится. Гудӧкасьысь радейтӧ волыны Воркутаӧ, висьталӧ, войвылын йӧзыс шаньджыкӧсь, а нӧшта пыдди пуктӧны олӧма йӧзӧс да видзӧны традицияяс. Ывла вывса кӧдзыд оз торк сьӧлӧмын шоныд. Да и гудӧк улӧ сьылӧм улӧ весиг омӧль поводдя лоӧ нимкодьӧн. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута. А ӧні висьталам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 15 градус кӧдзыд. Интаын кадӧн-кадӧн усяс лым, кӧдздӧдлас 13 градусӧдз. Усинскын лымъялыштас да 10 градус кӧдзыд. Печораын кадӧн-кадӧн лымъялас, кӧдздӧдлас 10 градусӧдз. Вуктылын лымъялыштас, термометръяс вылын 11 кӧдзыд. Чилимдінын усяс неыджыд лым да 6 градус кӧдзыд. Ухтаын 9 градус кӧдзыд. Косланын неуна лымъялас, кӧдздӧдлас 8 градусӧдз. Мылдінын неуна лымъялас да 11 минуса. Кулӧмдінын термометръяс вылын 11 градус кӧдзыд. Абъячойын лымъялыштас да 10 кӧдзыд. Сыктывкарын ывла вылын лоӧ 9 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.